Isaías, capítulo 55, versos 6 y 7. A'ej ok heb'a yul q'ab' Jehová, yaqb'an chi toj je' hex cha'oni, awjanej b'ay, ilab' tol kawil ayik'oq. Ayex yob'taqwom hex ti', b'ejeq kan heyob'taqil tu'. A'ex yob' henab'al ti', b'ejeq kan heyob'nab'alil tu'. Meltzojanej yul q'ab' Jehová, axa cham hoq yaq' yab'enk'ulal heyin. Meltzojanejteq b'ay ko Diosal, a' hoq aq'on tan hemul, yujtol yel xak'al watx' k'ul cham.